Sk'oplal ti ak'obale. Sura de la noche. Ta sbi Kajval li buch'u lek yo'ntone, li buch'u ep sk'uxul yo'ntone. Ta skoj ti ak'obal k'alal ch-ik'ub tale. Ta skoj ti k'ak'al k'alal tsakub tale. Ta sventa ti buch'u la spas ti vinike, ti antse. Ta melel tavabtelik ti vo'oxuke jeleltos. Jech oxal un ti buch'u laj yak'e, la xi'ta ti yajvale. Xchi'uk la xch'un ta melel ti k'usi jun yutsile. Ta jk'unibtajesbekutik ti k'usi k'un xa ono'oxe. Ti buch'u toj t'ut'e, ti xu' yu'un stuk ti yaloje. Xchi'uk mu'yuk la xch'un ti k'usi jun yutsile. Ta jk'unibtajesbekutik ti k'usi toj tsotse. Mu'yuk k'usi xtun o yu'un sk'ulejal k'alal ti mi chame. Ta melel ti vu'unkutike ja' ku'unkutik ti tuk'il bee. Ti slajeb akuxlejalike ja' ku'unkutik jech k'ucha'al ti slikebe. Kalojboxuk xa ono'ox ti oy jun k'ok' ti xlomlun oe. Mu'yuk buch'u cha'ibe yipal sk'ak'al, ja' no'ox ti buch'u toyobbaike. Ti buch'u mu'yuk la xch'unik ti melele xchi'uk ti la xch'ak sba batele. Ja' no'ox koltabil ta xk'ot ti buch'u la xi'ta ti yajvale. Ti buch'u laj yak' ti sk'ulejal sventa ta xch'uba o sbae. Xchi'uk ma'uk me sventa ti lek ch-ile oe. Ja' no'ox sventa ta sk'elbe ya'i sat ti yajval ti tey ta kajale. Ta melel xmuyubaj ta xkom un.